Ciao ragazzi, ti dico ciao ragazzi, mi chiamo Giuseppe Ligari, Ligari Pino. Ma io non esci cchiù ogni 24 ore a fare bordello, cose. Non mi interessa. Locale niente. Bar niente, discoteca niente, droga niente, questa volta non faccio più niente, ti cae mai serio. Non esci cchiù 5 minuti a fare bordello, che io già metto la macchina, un motore. Fare bordello finì, ora cominciare da capo. Io sparagno i soldi, sparagno, un esci ogni sera, fine sabato e domenica un esci cchiù. Mi sta a casa a mangiare pizza, sto rapendo mamma, papà, me sora, me cugnato e me nipote. La ragazza sempre ci penso. Ma non spenni più buiddellu soldi, a destra e a sinistra, va a bar, fa locale, fa discoteca. Non ne spenni cchiù, io ciò picca spenno. Acqua, caffè, frutta, droga, basta. Alcol non bevo. Io cerco la ragazza seria, mi porta a mangiare la pizza a casa mia. Un anno sposamo. Un nesci cchiù ogni sira a fari buiddelli e spenniri soldi, unni spenni cchiù, un nesci cchiù a simana, si veni a mangiari la pizza a casa mia, no ristorante a spenniri 150 euro, 200 euro e poi fa metti cu mia un mese, ti lassa, ti pigghia la testa, dici chi su manna a fari in culo, soccu ti dicu, cerca la ragazza seria e bellissima, molto seria, e sti cosi manna a fari in culo mi pigghia la testa, no, io li seria cerco, sincero. Unni cerca chisti si manna pettimenti, fannu l'amuri, vivunu, fumanu, non mi interessa, si veni in casa mia, a famigghia a testa mandu. È serio, non hai testa a fari in testa, mettere in testa la macchina, a fari buiddelli, a destra e a sinistra, a fari bucasini, non mi interessa, l'amici. Mancu mi fidu, non mi ne fotti nenti, mi ne vado a lavorare, ci cerco la ragazza, a mangiare, tanti cosi c'è, colazione, tutti cosi c'è, sparagnare. Non posso mai mettere, va a mangiare la pizza, a mangiare la ragazza spenni 150 euro, 150, 200 a mangiare fuori. Non mi spenno, non ha testa a spennere buiddelli soldi. Io spennu picca, poco, si veni a casa mia ti fazzu canusciri papà, mamma, questo sono. Si ti piaci, è questo carattere, non mi spenni più buiddelli soldi, una volta faceva pettimenti, faceva buiddelli, a destra e a sinistra, ora ti cae in mano. A simana. Veni sabato e dumenica, faccio un giro a Marsala, a mezzanotte a letto. Unni quentu l'amici saluto, la cara, discoteca non ci vado. Va bene, ti porto a mangiare la pizza a casa mia e sparagniamo 10 euro, 20 euro e sparagniamo. No 150 euro, ho buttato al ristorante e poi mi pigghia la sanità, poi mi lassa, poi come altru guida mi pigghia la testa, no. Io cerco la ragazza seria, mi porta a mangiare la pizza in casa mia e sparagniamo. Ma poi c'è colazione, a casa, tante cose a pagare. E io hai 190, e io guadagno 50 euro, campagna, come parte. Non posso spendere buiddelli soldi, manco posso accattare robbi di marca, tutte cose, un motore, non posso fare la macchina nuova, la macchina su una mano, non posso spendere buiddelli soldi, no, non posso spendere. Si veni a mangiare la pizza in casa mia, mangiamo 10 euro, i figli, i figli sempre si può fare, idda va a lavorare, io pure a lavorare, se non vado a lavorare non posso mantenere tutto cose io, no, non ci sei, tutto lui. E pi li figghi a ragazza metà l'unu soldi, idda spisa e io puro. Ti pare che posso spendere buiddelli soldi e a nescere io? No. Capito? Non posso spendere buiddelli soldi. No, no. Io sparagno. Va bene, questo sono carattere. Vuoi accettare? Accetti. Non ti vuoi accettare? Se ne dico tutto un po' dirlo. E questo sono il mio carattere. Va bene? Mi piace a casa, usciamo a lavorare, usciamo, un film, mi piace. Pettimenti in giro, cose. No, non mi piace, una volta, ora che in mano, non hai in testa a fare mettere scimunita a destra e a sinistra, non mi interessa. E questo sono carattere. Se ti piace, ti piace, non ti piace niente, io non spendo più buiddelli soldi. Non ne spendo più. Sparagno, mi sta a casa, a mezzanotte a letto. L'amore, chi giù l'altro, non mi interessa, soccu fannu fannu. Ca si sunu, sunu title chisti, tutti quei sunu title, picchì un è chi ti pò essiri cosa fimmini, maniacu, fazzu l'amuri, un haiu bisognu eu. Va beni, un haiu bisognu a circari fimmini subitu ai pesci a fari ziti. Quannu arriva arriva, un haiu a circari pesci, picchì eu sugnu seriu, grande lavoratore, e sparagnu fimmini, idda lavora e io puru. Ti pari pozzu spenniri buiddelli soldi io? Ma ti pari sugnu sciacquinu? No, no. Va bene, metà l'unu e questo. Va bene? Non mi interessa soccu fannu, soccu fannu l'autri. Fanno tuttu poi tempu, non mi interessa, mancu l'amici mi invento io. E io penso, famiglia e ragazza, spennemu a metà l'unu, se si va a parte, non si può parte, si nni va, tuttu lu giocu pigliatu, e io poi una 109, bravo ragazzo, sincero, no prendi in giro, telefonate, tutte cose, non ha bisogno a circari a l'autri. Quannu veni veni, seria e brava, spennemu a metà l'unu, ti pare che posso spennere buiddelli soldi io, o masculu. Ah, minchiuni, un mi spennu nenti io. A ragazzu parlu, un mi spennu nenti. Metà l'unu, idda lavora e io puru. E manteni. Si no, nenti. Martinu Poitellu, un haiu testa. Metà l'unu, picchì ti pari chi haiu 109. Ti pari chi pozzu spenniri buiddelli soldi? Un haiu testa. Un mi spennu nenti, una vota spinnì. Belli tempi, si storica cosi, mi divirtì, l'amici, ora basta. Un mi interessa. Va bene? Ciao ragazzi.